आ, ए ज्योति, ए लाडो। हाँ माँ। मैं कागज माचिस कुछ दे दे अर वो डेगची लिया ले, कढ़ी का छोंक ला दूं। ए माँ, तू भी कढ़ी है। कदे कढ़ी अर कदे हरा साग है, नहीं नै मंडी रह है, कदे वा चटणी, कोई रूसर का भी साग खुवा के दिखा दे बणा के। बेटी, रूसर का तै जब खुवाऊं, और सब्जियां में तै सब क्याहें में टमाटर पड़ै सै अर टमाटर बिना तन्नै बता स्वाद ना आवे। मैं तै बेटी ये कढ़ी, राबड़ी, खिचड़ी, दलिया। और तो दलिया ए बणा के, गर्मी आगी। अरे कति बोर होगी खा खा के। म्हारे हिसाब की तबीयत सर बणाणा सीख ले किमे, ना तै न्यू कहेंगे, माँ रांड नै के सिखाया, मन्नै गाल बकवाई बेटी। ए माँ, मन्नै आवे बणाणा, माँ बणा लूं, ठीक सै। आए कदे चूल्हे के तो लोवै भी ना लागी, बणाणा कद आग्या? फिर के बात होगी, बरात में ना चढ़ी तो चढ़ते तो देख राखे सै, तू तो बणांदी देखी है मन्नै। बेटी, बात तै बड़ी कती दादियां जैसी लावै सै, हैं? अच्छा, तू न्यू बता। अर न्यू बता, के खाणा चूल्हे में आग बालण का? उनके तै गैस है, मन्नै गैस पे बणाणी है। ए बेटी, न्यू कहा करैं, सीख के छोड़ दे, ठीक सै ना? जिसा टाइम हो उसा बरत ले, वो तो बढ़िया सै बेटी, तेरा रिश्ता ठीक घर में हो गया। अर बेटी, माँ तो जिब राजी होया करै, आपणे तै ऊंचे का वो हो जा, सुथरी तरियां गुजारा हो जागा तेरा। अर फेर भी मैं तन्नै कहूं सूं किमे सीख ले, ठीक सै? तू सोच ना करे, ठीक सै नै? अर वा बात सै बेटी, टमाटर कितणे महंगे आवे हैं ना, टमाटर गेर के सब्जी खावे ना। मैं न्यू कहूं, टमाटर तै क्याहें में भी गेर ले, क्याहें में भी स्वाद न्यारा सै। अर तू तो गेरती है ना टमाटर। आई फिर वा ए बात कह दे, ब्योंत कड़ै सै, देखिए। बेरा कोन्या मन्नै। किन्ना के तले तो बैठे सै। यो तो न्यू सै बेबे, तेरे भाग ए बढ़िया सै। माँ, तू टेंशन ना ले, जब मैं उड़ै चली जाऊंगी सासरे, उड़ै तै ल्या के दे दूंगी टमाटर तन्नै। मैं ल्याऊंगी। बेबे, वा बात सै, नरम ब्योंत सै तो मेरे आपणा मैं कर खाऊंगी, छोरी का मैं नी खाया करती, ठीक सै ना? अच्छा री माँ, हाँ। खा ले, मेरी माँ भी स्वाद ले लेगी टमाटर का। मन्नै के वा बात सै गलणा सै छोरी का खा के, तू आपणा मौज कर, मेरा तो उसे में शांति सै, जिसकी बेटी सुखी, उसका जीवन सुखी। ठीक सै माँ। जा। अर तू चिंता ना कर, मैं ना सीखती आग-ऊग बालणी, ठीक सै? तू ए बणा ले अपणी कढ़ी। ठीक सै बेटी, मेरे घर उलाहणा ना आणा चाहिए। तू चिंता ना करे, कोई उलाहणा नहीं आवेगा तेरै, ठीक सै? ठीक सै लाडो, जा वा डेगची ले दे अर वा माचिस अर वो कागज ले दे, ले। ठीक सै, ले आऊंगी। ले बेबे, आजकल के बालक इतने स्याणे सै के मैं तो, वा बात सै, बहुत बढ़िया सै, फोन में देख देख के बणा लेंगे, वा बात सै, धोरै तो बैठी ए रहा करती। म्हारे जैसे दिमाग ना, स्याणे आजकल के, वो के बोल्या करै, कंप्यूटर दिमाग हो रहे सै। उलाहणा ना ले, छोरी स्याणी सै। ए बेबे। माँ। हाँ बेटी। आए मेरी माया, इतने बखत क्यों उठ आई बेटी? मैं उठ ली, मोटा मोटा तो मैं कर लूंगी। ए माँ, कोई बात कोन्या, पहली रसोई है, के बणावे तू? ये तो दो घूंट चा बणाऊं बेटी। तेरी तो मन्नै ज्यादा ना चढ़ाई, मखा या तो वारी उठेगी, तेरे बाबू की अर मेरी चढ़ा ली। ना माँ, मैं बणा दूंगी चा, तो न्यू पूछूं थी, पहली रसोई है, के बणाऊं खाण में? बेटी, वा ही बात सै, तेरा बाबू अर मैं तै जिसा जो कुछ बणा के दे देगी, हलवा बणावै हलवा बणा ले अर खीर बणावै खीर बणा ले, और क्यांए का जी करता हो और किमे बणा ले। बेटी, हम तै जो तम बणाओगी वही खा ल्यांगे, पर तेरी नणद अच्छी अच्छी रही, उस तै जरूर बूझ लिए के बणवावेगी। ठीक सै, तो फिर मैं उस तै पूछ लूंगी। हाँ, उस तै पूछ ले बेटी। अर ल्या, तेरा तो दूध करूंगी के चा में। ठीक है। ओडो बालक। देख ले, मेरी माँ तै चार रुक्के दे लिए, पर ये के ना सुणै सै, या तै बहू आली होगी, इब छोरी आच्छी ना लागै। अर बता दे, या के बणवाई सै, के मैं बूढ़ी सूं? अरी नणदे। हाँ। न्यू कहूं थी, के बणाऊं खाणे में? क्यों, अपणी सासू तै बूझ लेती, आज वो मेरे धोरै एक बै भी ना आई है। माँ तो न्यू कहती, रेखा तै पूछ आ। अच्छा, न्यू कही है? हाँ। ठीक सै तै, और तै के बणाओगी? खीर बणाणी आवे है? आवे है, जो तू कहोगी मैं बणा दूंगी, तेरी पसंद का बणा दूंगी आज। देख, कदे वो गंवारां की तरियां सिंपल ही बणा दे, काजू, किशमिश, पिस्ता, सब कुछ, कती नी फर्स्ट क्लास होणी चाहिए, एक नंबर है। कती बढ़िया बणा दूंगी, टेंशन ना ले, खाइए जब बताइए खा के। आ देख लिए, कदे उसी बणा दे अर फेर वा थाली जावे टन्नाटे काटती, मेरे तै बर्दाश्त नहीं होया करे, बता दी है, मैं बढ़िया खाण आली हूँ। ठीक सै नणद, बढ़िया ए बणाऊंगी। अर देख ले, मन्नै माँ तै न्यू कही थी, मखा माँ ये कड़े मेरे भी करवा दे इसे डिजाइन के, सैं तै मेरे पे, पर यो डिजाइन मन्नै घणा बढ़िया लाग्या। न्यू बोली, ना, गेहूं उठे पाछै करवा दूंगी बेटी। एक ये और नहीं डटते, तड़के ए आ जा हैं, के म्हारा ए घर पावे है, यो ए ठिकाणा सै। इसे चौक मार के बोले हैं। और तेरी बोले गेहूं उठ लेण दे, जब करवाऊंगी, जब तै है ना तेरी मांग भर के आई है, तेरी ए करेगी, छोरी तै मन्नै चाहती ए कोनी, बता देख। फिर नणदी इस में मैं के करूं बता, मन्नै के कही थी तेरी माँ तै, तू जाणै तेरी माँ जाणै। हाँ, तेरी तै मेर होण लाग रही है, तू तै कहवै ए गी, तेरी माँ जाणै तू जाणै, मौके पै चौका लागण लाग रहा तेरा तै। फिर तेरी सासू भी तो मेर करती होगी तेरी। सासू सूसू कोए किसे की ना, वा बात है, मैं बढ़िया हूँ तो आगली बढ़िया है, और मैं कुछ कहूंगी, और वा बात है, इसी ना, वा असली सै, पर मैं ना गांठ्या करूं नै। ठीक सै तो मैं खीर बणाऊं हूँ। ठीक सै, बढ़िया बणा लिए रे। ठीक सै। न्हाई धोई भी है के? न्हा ली। हाँ, कदे न्यू ए बड़ ज्या रसोई में, चल मैं चलूंगी। पहली रसोई है तेरी, सोण करवाऊंगी तेरा। आ जा तो। मन्नै या बहुअड़ी मन तै कुछ करती नहीं दीखती, ट्रमक ट्रमक रखा हुआ है। हाँ, मैं तो ठीक सूं। आ जा, इब मेरी बाट मत देखे, कम तै कम दसेक दिन। तेरी माँ दुखी हो रही सै, दुखी होण नै के उसकै फिटोड़ा हो गया, अच्छी सै करण की। इब ना आया करती मैं, कदे न्यू मानता हो आवेगी, मैं तो आड़ै टोरे में रहा करूं, न्यू ए बोल्या करूं। हाँ, छोरी। ओ बाबू, ले आ, हेलो कर ले तेरे बटेऊ तै। हाँ, कैसा है बेटा? ठीक है। बताऊं? ले, इस तै पाछै बात कर लूंगी, पहले तू बता, क्यातैं आया मेरे धोरै? अच्छी तो बात करण लाग रही थी। मैं न्यू कहूं था, छोरी। हाँ रे बाबू। भाई के ब्याह नै कै दिन हो गए हुए? हाँ, फिर ब्याह होग्या तो दिन भी होंगे। या के पहर री सै, या कंठी ठीक सै? यो झालरा हाथ साड़ी पे पहर लगाया करै। तू बड़ा ध्यान राखै बाबू, साड़ी पै लगाया करै, गल में पहरया जाया करै। तू मन्नै देख के राजी कोनी के? बताऊं बेटी, इननै काढ के धर दे। जब अपणे सासरै जाइए नै, जब पहर लिए, कोई गले नै काट ले जागा तेरे, इतने भूंडे हैं जमाने गांव में। किसे साले की इतनी हिम्मत ना, जो रेखा की नाड़ ताहीं आ जागा, ठीक सै ना, दलबीर की हूँ, कदे न्यू मानता हो। अर मन्नै बेरा है जिसा तू चालू है बाबू, तू न्यू सोचै, कदे बाहर पहर के लिकड़ जा, कोई न्यू कह, किसनै घाली, अर मैं आपणी सासू का नाम ले दूं अर तेरी बेइज्जती हो जा, हैं? बेटी, तू तै बड़ी बात करै सै, हैं? तन्नै बेरा ना बाबू, वा बात कहा करै, धेला ले अपणा रुपया, पर बात कहे बिना मेरे तै ना रुक्या जा, ठीक सै, चाहे मन्नै भूंडी बता, चाहे आच्छी बता। फिर तेरा के इलाज करूं बेटी? इलाज के होगा, ब्याह दी ठा दी, और वा बात सै न्यू कहे, आ जा। मैं तो ना जाऊं दो एक दिन पहले। ना, जा बेटी, बेटे, वो दुखी हो रहा होगा, काम है। ओ बाबू, तू अर तेरी सासू हो रही हो दुखी। तू किसा बाबू है? तन्ने तो न्यू कहनी चाहिए, ले बेटी, फोन मिला के दे, मैं कहूंगा दो चार दिन की और। एक बात बता नहीं बेटी। तो भाभी आई सै। एक बात बता बेटी। ब्याह दी ठा दिया, अपना संभाल अपने घर ने। ओहो। ओहो, अच्छा, मेरा यो रहया ए कोन्या? ब्याह दी तो बस उन्हें की होगी। एक तो तू उन्हीं की सै। ईब माए तो जितने दिन रहना था, उतने रह ली। मत रह। सही कहा करै, लुगाई का तै कुछ भी ना होता, आड़े तै न्यू कह देंगे, सासरा है बेटी तेरा घर, अर सासरे आले न्यू कह देंगे, पीर है तेरा घर, अक वो कितै हो भी, टपा द्यो सारे तै जी करा उड़ै, पर मैं डरन आला में तै कोना, ठीक सै, कदे न्यू मानता हो। चोखा। चोखा। अरे बना जा, कड़ी छाती करके बैठा रहे, ठीक है? के तेरी भाभी ने के बनाया पहली रसोई में? खीर बनाई सै। कोनी मिली के तई? कड़े मिली है तई? जा कहूं हूं तै देख ले। हाँ, बेटी, उन्हें काम आवे भी। कह दे। ना तो तेरी लुगाई ने बूझी, ना तेरी बहू ने दिया। अरे मैं कहूं हूं, ले आवा सै। न्यू तो छोरी, छोरी हो है। देख ले जब ए। हैं? अर के मैं गोज में रुपये भी घाल रहा है, नेग भी लेगी। हाँ, बात। घाल रहा हूँ। ठीक सै, तई घाल लूं। भाभी। ले बाबू, खीर खा ले। ले बेटी, खीर बना ले। हाँ। ओ बेटी, स्वाद तो सही लगती। ना बाबू, मैंने सारा सौदा गेर रखा, काजू कतली, बादाम भी। बेटी, ये चावल तै घणखरे काचे पड़े सैं, हैं? कम उबाल दिया तन्ने। ठीक सै बाबू, फिर ले आई, बना दूंगी। कुकर में बनाई होगी? ना बाबू, डेगची में बनाई सै, कुकर में। अरे बे। बनाया करे। ना, चूल्हे पे, इस पे, गैस पे। गैस पे खीर बना करे बेटी? अरे बे बना बेटी। मेरी माँ तो न्यूए कहवे थी कि इसमें गैस पे बना ले। हाँ। स्वाद कोना कती भी, मरी हुई। ले बाबू, तू पाछे खीर खाइए। आप खदर खदर रंधे है, अरे बे। और मीठी आंच में वा बना करे बेटी खीर। इसने मैं रांध ल्याऊंगी बाबू, फिर खा लिए, ठीक सै? हाँ, न्यू सीख जाएगी बेटी, सहज सहज। बड़ा म्हारी बहू सै तै स्याणी। न्यू कहे, "ले बाबू, फेर लाऊंगी बना के।" सीख जाएगी, न्यू ए पड़ पड़ के सवार होया करे। बता, गलती तै मेरी ए सै, मेरा सुसरा तै ठीक ए कहवे था, अर मैं तो टमाटर गेरना भूल गई थी। ये टमाटर गेर के अर छोंक लगा के जब दूंगी। काजू कतली तै के होवे है, असली स्वाद तो टमाटर में ए सै। अर मेरी माँ कह्या करती, "बेटी, क्यांहे में भी टमाटर गेरेगी ना, वो ही बहुत स्वाद बनेगा।" मेरी माँ की बात याद देख कोन्या रही, पर ईब किम्मे बनाऊंगी, टमाटर पहला गेरूंगी, टमाटर ए गेरना कोन्या भूलूं। ईब लाया छोंक। बाबू। हाँ बेटी। लोग क्या किस तरह खीर नहीं आ रही, के थी? आई थी। वो किसी ए भी ना थी। क्यों, किसी ए क्यों ना थी? मन्ने तो न्यू कही थी, आच्छी काजू, किशमिश, बादाम बदूम गेर के कती फर्स्ट क्लास बनाइए। तेरी भाभी ने काजू, किशमिश तो गेर राखे थे। पर दूध न्यारा दिखे था उसमें, अर चावल न्यारे। वा किसी भी स्वाद ना लागी मन्ने तो। डट जा, मन्ने बेरा है। उल्टी देगी। मेरी माँ की ए स्वाद लागे सै तन्ने। भाग बेटी, माँ ने सही दिया पका के ल्या। अर मेरी ना सुनता, मैं न्यू कहूँ, मेरी माँ की बढ़िया लागे सै तन्ने। काजू पिस्ता कड़े आच्छे लागे तन्ने, मेरी माँ का ए प्यार भावे है। मेरी माँ ने ए बनावे थी। अरे मैं पकावा दी। जल गया ना मेरी माँ का प्यार है। ये बेटी। ईब खा के बताइए, किसी बन रही सै। ये किसे काजू बादाम? ये क्यों कूट रखे है बाबू? ओ बाबू, टमाटर है ये। टमाटर है? मन्ने सोची पिस्ते सै। ये पैंदड़ा, खीर में कौन गेरा करे टमाटर? टमाटर तो नंद, क्यांहे में गेर ले भाई, बढ़िया बना सै, क्यांहे में भी गेर के देख ले। कौन से स्कूल में पढ़ रही है तू, कौन से कॉलेज में जा रही है, न्यू बता दे कि कौन सा हेडमास्टर था वो? मेरी माँ ने बता रखी है मेरी। तेरी माँ तो बढ़िया ललबी कर रही है, आज ताई पूरे हिंदुस्तान में कोए टमाटर ना गेरता खीर में। अरे सासू ने खवा दे। तू ना खा बाबू। ना, मैं नी खाऊं। बता, मैंने तो इतनी खुभात करके बनाई सै। अर सुणे, न्यू तो वो कर ले, के ना, आड़े तो बाहर ना गई, ना इसी मारू है, ठीक सै। कै तो सुथरी बना ले इसने, अर ना तो गोली हो गया आड़े तो। आज ना इसते बढ़िया और के बनाएगी। तन्ने आवे के है, न्यू बता दे ना के आवे है, और जवाब भी दे खड़ी खड़ी। हैं? ले, अपने ने खवा के दिखा, खा के देख, देख किसी लागे कि ए, देख। छोरी। ए, बढ़िया सै, मैं तो बढ़िया सै। तो न्यूए ठोका सै। छोरी। हाँ बाबू। अपनी भाभी पे घणे तमस मतना चलावे, समझी? अच्छा। अपने सासरे में चला लिए, पर पहली रसोई सै बेचारी की, सीख जाएगी। अच्छा, गोबर खवावेगा तो गोबर खा लेगा, हैं? और इसमें के बोला सासरा मेरा, मेरा आज ताई उलाहना आया है? बता दे आया हो तै यार। किसे की छोरी है। बालक, ये तो गोबर खवाएगा तो गोबर भी खा लूंगा मैं तो। ओहो। यार, ई तेरी कोई चाल छोरी। बड़ा स्याणा बाबू, मैं तो चाह में भी दो दाने चीनी के कम गेर देती, तै न्यू जाया करता कदे। और देख्या, पहल में लग गया डरने, वाह, लाल चुंदड़ी आते डर मार गया। अपनी छोरी बदे तोरा हम जमावेंगे। या के किसे की छोरी कोनी, या भी धर्म की बेटी है। ए, तेरे जिसी रखूंगा ना मैंने, जब जाके सूत्र बात आओ। खा ले जब है, गोबर खवावे, गोबर खा ले। ठीक सै ना। रेखा ना जब संभालना आवे, बीमार होगा ना जब, फोन करेगा, "आ बेटी, आ जा, बीमार होग्या।" रेखा ना जात बुझ जाए, "ये खाइए, दे दे, खा लेगा, ले, एक खा ले।" तेरी भक्ति रहेगी। ले बेटी, अपना पहली रसोई का नेग। अर न्यू कर, एक खीर ना ले और हिसाब से दे दियो, वा खा लेगी। ठीक सै बाबू, तू ना खाता। थोड़ा कुछ कम वजन हो जाएगा इसका। ठीक सै। मेरा पहले ए वजन कम सै, और यो टमाटर, टमाटर और गेर ले खीर में, बता बोड़िया, बोड़िया है हमारी भी कती। देख रही सै। खाया। खाया मत ये है। दूध की बाल्टी थी, दो के छोटे मोटे थे। हैं? ना, मैं भी खा ल्यूंगी भी। धो ले हाथ, ले। धो लिए मन्नै। लोगों का भाई खाया यार। तेरी बहू नै ना, हाँ। ये गजब खीर बना रखी थी, कती एक नंबर की खीर। फिर एक बार ता पसंद की चीज है। हाँ। ईबे तू। सारे गुण सैं। खाओगी ना जबे, हाँ। खाओगी जिब भी पछताओगी, और ना खाओगी जिब भी पछताओगी। तेरी बात ना समझ में आंती लोग, रण में भी, बन में भी। अरे, बल एक नंबर की थी, और बल खागी जब पछतावेगी, ना खागी। तू बात बता दे, खुल के, जो तू कहणा चाहवे सै। मन्नै तो सागे कोनी कही, बोड़िया के। के ना कही, बोड़िया के तेरी कहा सुनी भी होगी के? ना, वाली जब कही मन्नै तो, को खीर में टमाटर गेरा करे। टमाटर गेर रखे थे? टमाटर। ओहो। पर वा है ना, तेरी छोरी रेखा। हाँ। वा तामस तोड़ रही थी। मन्नै बहुत अलपना सै। बताऊं या छोरी ना, के मन के मैं कलेश मचवा के देख लेगी। डगेगी। फोन भी आ लिए दो तीन, और सासू दुखी हो रही, राम जाने चाहवे के, डगती नहीं, और मैं कहूँ कितै बढ़िया लग गई। मन्नै इस बहू फेर आऊं बड़ मुँह चढ़ा ले, फेर कदे फोन भी ना करती। बात सुणे मेरी, हाँ, आप अपनी सुना। जाए जाएगी। सुना। ये बहू मैं कम दिमाग लाग्या मन्नै तो। और टमाटर गेर रखे थे, कम सै। हाँ। वाही बात सै, सिखा लूंगी आपणी नै, मैं तो रसोई मां तो लेकर आई ना, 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 ना। गैल लाग के बनवा लिया करूंगी और देना। अरे, इसकी हमारी माँ बात ने ना बोला। माँ बाप तो इस मिल लिया करे। एक बात बता। संस्कार है। तेरी छोरी कितनी चाली है। वह बुलाओ समधाना बार बार समझाणे। सारी आली जली नोट रही ना, को देव लाना नहीं दे लिया था मेरे ते, तेरे ते दिया हो तो बता दे तू। वो तो बात तू ठीक है, हाँ। ना, अपने बार ना लख लागेगी ना, वो सामी बोलेगी, कोई काम ना करेगी। मैं समझाने की कोशिश करूँ, सिखाण की, जो न्यू नाटेगी तो बुलावांगे, न्यू ना बुलावां, आप ला लूंगी मैं लखण। ठीक सै। कोई बात ना, रौला नहीं करते बहू ने। हाँ। निदान बालक का जी लागे, उए ओपरा ओपरा लागे शुरू शुरू में। ये तो है करे। ठीक करा, तन्नै कुछ नहीं कही ना। ना, मन्नै तो कुछ नहीं कही। लाई, मतलब, बल्कि मन्नै तो अटकल बना के दे दो। उसका नेग भी दे दिया था पहली रसोई का। चल ठीक करी, ठीक करी। ठीक सै। हाँ। या वो का बैठ। पिया, पिया। ठीक है। हाँ, देता वाला है। और बनाऊंगी चंगा। मैं। ये मेरे बिना जी नहीं लगता कभी भी। ओ, बोले बतलाए बिना टाइम कटा करे के? ईब बालक तो फोन लेके अपने कमरे में बड़ जां, हमनै फोनां के बारे में बेरा नहीं। मैं तो, ठीक सै, तेरी गेला टाइम पास कर लूंगी। माँ, ये हाँ। ये डेरे चुके जाए, 1 घंटा हो लिया तन्नै। और ये चढ़ गे ना एक आधे, फिर हांडेगी कूदती। ये मुँह तो ना बोलते। ठाली बैठी थी, ल्या मखा काढा चक द्यूं, निरी ए तो लीख हो रही सैं। अच्छा, बस। अरे, काढा डेरा भी हो रहा सै। न्यू कर ना माँ, रोटी पो ले ना माँ। और मैं पो लूं। और मेरे भाई धोरै फोन कर दे, आज वो पनीर भी ल्यावे। भाई धोरै तो फोन कर दे, और ना मैं कर दूंगी। तू ए कर दे। और दूसरी बात, वो बहू गेल लाग के और बनवा ले बेटी। अरे, म्हारे सासरे तो मैं करूँ, हमारे भी मैं करूँ, उल्टी बात, लाग रही करण बहू आरी तेरा। ओ, आ गई। हाँ बेटी। न्यू कहूँ थी, आज सब्जी में के बनाऊं, के काटूं? बता दे। ए मेरी, बता माया। दे। वो सब्जी तो रहण दे आज तू। क्यां तै? जिसी ना, खीर खवाई है। वो है, आज घाम सा है, गर्मी सी हो रही है, माड़ी राबड़ी बनाऊंगी बेटी। अच्छा, राबड़ी? हाँ, मैं बनाऊंगी, तू रहण ए दे। ए माँ, वा तो मन्ने आवै बनाणी, वाए के वा चून घोल के बनाया करें। हाँ ए बेटी, वाए, वाए, वाए। माँ, वा तो मेरी माँ घरां खूब खवाया करती बना बना के मन्ने। ए बेटी, क्यूं दुखी हो, मैं बना द्यूंगी। ए माँ, मैं कितनी स्वाद बना द्यूंगी, मैं बना द्यूंगी आप। राबड़ी एक खा रही अर एक खा के ले बेटी, वाए बात है। ना हो ना, के मैं तो, बूझ लिया मन्ने। ठीक सै माँ, मैं ए बना द्यूंगी। हाँ, राबड़ी बना लिए आज। या गर्मी सै, जी सा आ जागा। के राबड़ी, तू बता। तेरा जी करे तो कुछ साग बनवा लिए ने कम्मी। मैं इसके हाथ का ना खाऊं, तू बना जब खांगी, ठीक सै। बेबे, मेरे दीसै तो तू भूखी ए मरेगी, राबड़ी बनाऊंगी, जी करे तो खाइए, ना जी करे ना टाल मारिए, ये नखरे ना चालें। ये चटपटे है ना, तू उनकी सासू ने बिगाड़ जाती है। माँ तो कितनी बढ़िया थी। कपड़े उड़ै कर लिए। ए माँ, बना दे ना, ए माँ, बना दे ना। बेटी, वाए बात सै देख, के बना, न्यू बता, तू न्यू पनीर का फोन कर दे, बना देंगे, खा लिए। ठीक सै, पर रोटी तू पोएगी, मैं नहीं खाऊंगी इसके हाथ की। मैं रोटी पोऊं ना कती, रोटी तू पो अर चाहे तेरी भाभी पो। सारे आने ये काम है तेरा। हाँ। रोटी मेरे लेनी तन्ने। बेटी तेरी अच्छी लागती है कोन्या। बावली बात कर री। बहू आगे में करती, आगे रोज ए मांगा करती, अच्छी लागती ए कम्मी। बता, मेरी सासू कितनी अच्छी सै, न्यू बोली के राबड़ी मैं बना द्यूं बेटी, पर बनाण लाग री, बनाणी। के बात होगी, म्हारे टमाटर ना थे, पर इब टमाटर गेर कर कती बढ़िया सी राबड़ी बना द्यूंगी। मेरी सासू कती खांदी खांदी नहीं छकेगी, के याद राखेगी बहू ने राबड़ी खवाई सै। ए मरवाई इसकी सीटी दो। के बनावै है? के बनावै? हाँ, राबड़ी बनाऊं सूं। हाँ? हाँ। तेरे खातर तो किन्ने ए बना लो, कितना ए बढ़िया बना, तन्ने तो फेर भी नाल चुकार करणी है, ठीक है? या सब्जी बनावै के राबड़ी बनावै, न्यू बता दे पहले तो मन्ने। राबड़ी बनाऊं सूं, तावली बन जागी। ए बैंगड़ा, ए बैंगड़ा, कुकर में कोए राबड़ी बनाया करै के? क्यांए में बना ल्यो। ए बेदिमाग की, हारे पे बनाया करें, हारे पे के चूल्हे पे, कौन सीटी मारा करे? जब गैस रही, क्यूं चूल्हे में आग बालूंगी मैं, पागल ए? एक तो तू न्यू देख, न्यू देख, यो बीज भी रह्या है, देख। फेर इसमें ए घुल जागा जब सीटी आवेंगी। अर घणा हो तो अपनी बना के खा ले, ठीक है? और टमाटर? पर अरे टमाटर ए तै तो स्वाद बनै, टमाटर तो क्यांए में गेर ले, इसी स्वाद बनै। तो पहले इन्हें घोल्या करें, मैं खवा द्यूंगी तन्ने, समझ गई? तू पहले इसने रंध लेण दे, घणी ना बोलै, ठीक? मन्ने तेरी बतेरी ओट ली, मैं ना ओटूं। मैं आई जब की तन्ने मेरै फांसी दे राखी है। तू न्यू बता, तेरी माँ ने कुछ सिखाया है के ना सिखाया, न्यू बता दे। फेर तेरै तो सिखा राख्या, तू बना के खा ले जबे। अच्छा, आड़े भी मैं बनाऊंगी? हैं? ना और? एक तो घणी बोलै ना, ना एक रैपटा जी जागा तेरै, ठीक सै। जागा, मैं ना ओटूं तेरी मैं। किसी एक काम लो, तो तू आड़े क्यां नै पड़ै थी। चलिए ना। सुण ए, आगे ताईं जा मतना, मेरा तो लाग ग्या सै। छुट्टियां होंगी जब जांगी, तेरे के दर्द होया? सासू तो होगी लायक। सासू के गैल भी सींग फंसाती होगी, जब ताड़ी पड़ी, जब तन्ने लेण नहीं आ, ले रही बताई। तू पूरा टेंडर हो कर कह री है, तन्ने के बेरा फंसाऊं के ना? बेरा मन्ने, जब ताड़ी पड़ी है। सुण ए, कह्या सुणी किसकी ना होती, हो जा, पर है ना तेरे की तरियां यो ना खवाती मैं, यो ना खवाती, मेरी सुण ले, हाथ लगाण की जरूरत ना है, ठीक है? तू अपना तो उजाड़ री, तू सोचै अपने भाई का उजाड़ के जाऊं, तू मेरा तकड़ वाला चाहवै के? सुण ए, क्या उजाड़ दिया? अरे, मेरा घर है। घर है। अपना लेकर जा री, ठीक है ना? अर बत्ती बोल ना, ना घेटी दाब द्यूंगी। मैं भी ब्याही आ री हूँ, ठीक सै ना? न्यू भाज के ना बड़ी। आज मेरै हाथ लगाण की जरूरत ना है। तू मारै मतना मन्ने, मारै मतना मन्ने, ना सारे कौन द्यूंगी तू। ओ, मन्ने खावेगी, मन्ने खावेगी, हैं? ना, मन्ने खावेगी? चल। बेशरम है। अरे, आज तो मैं जांगी। करेगी ना, पर उसके न्यू देखूं के कदर करेगी। आज तो मैं कती नहीं, अपने घरां जांगी। सुसरी। इब जांगी, कती नहीं मानूं, बता मेरै मारै। कोए भी मेर ना लेता मेरी तो, कोए भी। कोए मेरा जीण का फायदा नहीं, आड़े का कोए फायदा नहीं। हाँ ए बेटी। के है? ए के कर री है तू? क्यूं बेचता रही है बेटी बावली? अपने सासरे जाऊं, ठीक सै ना, मन्ने देख। तेरे बाबू ने कह दी क्या के मैं? बाबू क्यूं कह दे? बाबू कह दे तो मैं ओट ल्यूं, न्यू समझ के उसकी बेटी हूँ, जन्म दे राख्या है। वो किसकी हिम्मत होगी बेटी तेरे तै कहण की? तेरा बाबू इसा के मौका दिया करै। अर उसकी कम काली भी नहीं माननी चाहिए। मेरी भाभी ने मारे, मेरी घेटी बोच दी, घेटी। तेरी भाभी ने? अरे, इतना रो मैं कोन्या, तो तीन पैसा नहीं है, अपने सासरे। तेरी भाभी तेरै मार दे? अच्छा, मैं झूठ बोलूं? तेरे निशान देख, देख ले, ले। अरे, और आड़े कड़ में देख ले, ले। अरे, तो द्रौपदी लाग री है। हाँ। तेरे के एक ही ए बेटी, बात सुण ले, या न्यू निशान कर री ना, उसका तो मैं भींच के जी काढ़ द्यूंगी कती निकम्मी का। कुछ ना होए जाए। मुट्ठी के आड़ सै। तू तो उस्से की मेर ना ना, तेरे क्या गए? इब्बे। इब्बे कति बे? साल इब्बे। ज्योति, ए ज्योति। क्या ना बोल्ले है वा? तम्ने सिर पै चढ़ा ली। बेटी। ठीक सै, तम्ने कदे ना बहू लाई ए कोन्या, तम्ने तो मेरे तै ऊपरला दर्जा दिया। तेरे क्या गए? इब नहीं, मन्नै इसे बालक की जरूरत नहीं। न्यू बोल्या करते, तेरा बाबू बीर में आजू क्या महात्मा भी, नहीं नहीं जी ना लगेगा। तू बकरा के बोल, पर हम बीर में छोरा रसा नहीं। अरे तो बेटी, मन्नै तेरा तू फर्क होया करे। मन्नै तू अरे कह तो दो। तेरी गेल्या न्यू करा सै ना, आ जा। इतना तो मैं न्यू मानू थी। मैं फूटू ना। बेटी, तेरी मेर लेवा ना, अपनी छोरी छोरी दिखा सै। निदान बालकां का जी नहीं लाग रहा, अक आज तेरी गेल्या न्यू करी सै ना, इसी बहू की जरूरत नहीं है। माँ कभी आ जा, मार आ जा। के उसने हाँ, ये कभी आज तेरे पास आगे था, उसका। कल मेरे पै ठाओगी। हाँ, देख ले, कती बता दे। बैठ बेटी, बैठ, खड़ा। और रोज ज्योति, ए ज्योति। ज्योति। जब कती दूध का दूध, पानी का पानी कर देगी। आई। बेटी। हाँ। भीतर तो कोन्या। मन्नै के बेरा कित आग लाग रही है, लुक गी होगी। अक कदे कोई किमे ना कहे। ए बावली बेटी, न्यू के, कित, न्यू सै ना छोटी मोटी चीज वा, लुक गी। फिर फोन कर ले, मन्नै के बेरा कित गई। अरे मेरा तो, अरे, इतना दर्द हो रहा है। पास पड़ोस में तो के आग जागी वा? लाडली सै तेरी, चली भी गई होगी। ये के करे तो बेटी, ड्रेस है ना करे, तू मन्नै ना बेरा था अक वा तेरे पै ठा देगी। कर ले ना तो कौन है? इतनी हिम्मत ना, और दूं मैं उस धोरे। सारी हिम्मत कर राखी सै, मेर लेले कै, जायज की मेर होया करे, न्यू कहा करे, छोरी नै उठती नै ले अर बहू नै बैठती नै ले। हेलो। सारियां नै बहू बहू दिखे जा। ये तो न्यू क्यूकर बोला चंगर का है? बोल ना। घरां को तो न्यू ए सै। घरां कोई ना। ए बावली बेटी, क्यूँ दो दो जगह बेज्जती करवावे सै? उल्टी आ जा बोलबाली। जाण दे, गई तो जब के करेगी तू? छुट्या पैंडा। कोन्या छुट्या ए पैंडा। डाकण। जी सा आ गया। काट मेरे दिया फोन। वा कोन्या आंती। बड़ी आना जब इस बात मरा दी थी गोली। कर दिया ना बंदी, हैं? ओए, मेरे क्यों ये मार थप्पड़ रहे हो? बंदी। इबू की माँ के एक बगी कि ना खेतां में लांगे। अच्छा छोरी ने कर दिया, अच्छा छोरी ने मारे। ए डाकण। आए, तू बता, क्या बच गई क्यों ना? तुम्हारा ना सकल दाई बेटी थी के? तेरा मुंह ना मारे, अरे तू चेत। ठीक सै ना, मैं तो या बेबे सासरे। चली जा। एक मिनट भी ये तू मन्नै खड़ी नहीं दिखनी चाहिए। खाली, ठीक है। हाय हाय, के बेरा के कहेगी? हाय, मन्नै तो कदे ऊंचा बोल के भी ना देखा। हाय, नहीं, नहीं। बेटा, इतना तो बच जा, ये मेरा लिए बहुत हो रहा है, ठीक सै, मेरा दादा मना दे तो मान भी दूं। मैं इनको कदे शक्ल भी ना दिखाऊं, मरूं जब भी मत ओहो, तू सोच तो ना बुलाऊंगी। हाय डाकण, मेरी नई नवेली बहू रे, जुलूस काढ देगी म्हारा। हाय, के जवाब दूंगी, ए माता। ले बेबे, ये तो फेर रो दी। अरे बे। ओए। माँ। हाँ। ए माँ। ए रोवे क्यांतै सै? तू न्यू बता दे मन्नै, रोला राला सै कांई सै के, पहले मन्नै बात बता, पाछै रोइए। ए माँ, ठीक है। मेरी ननद नै मारे मेरै। तेरी ननद नै मारे? हाँ, सारा तो मैं काम आगे आगे करूँ। आए तू तो जब रोले मारे सै, तेरी सासू कोन्या थी? वा ना थी घरां। आए ना थी, जब तेरी सासू की बाट देख लेंदी, ननद भावजां की किसकी ना होती, तेरी बुआ की मेरी ना होया करती के, इसा चाला पाट गया। माँ सुण, मैंने उसकी बतेरी ओटी, ठीक है, हुकम सा दे जांदी, सारा काम आगे आगे करया करती, फेर भी लठ दे कै राख्या उसनै मेरै। बेटी, ननद तो न्यू ए कहे जा करे, तेरी सासू के मैं कहती हूँ, बटेऊ के मैं कहती हूँ, आए न्यू तो देख ले, आड़े ब्योंत के सै। इब तू न्यू बता तन्नै क्यूकर ठाऊंगी मैं दोबारा। अर बेटी, वा बात सै, चाल फोन कर ले, अर ना तो मैं चालूंगी, मैं समझा आऊंगी। मैं ना जाऊं इब, ठीक है। आए जागी क्यों ना? किसके घरां में कहा सुनी ना होती, म्हारी ना होती के, किसकी ना होती? सुण, वा चली जागी ना, मैं जब जाऊंगी, ना तो मैं जाऊं कोन्या। बेबे, जब यो भूंड का डंडा मैं ना बंधू, ठीक सै ना, अक ननद के उसतै इब तन्नै घरां बैठा दूं, ठीक है? तू तो मेरी कती मेर ना लेती, तू न्यू बता मेरै किमे ना कोन्या आता? बेटी, आवे सब किमे सै, पर मैं या बुराई लूं कोन्या। आए क्या हो गया, 2 दिन की सोहबत है, चली जागी, हैं? या फिर क्या बुराई लूं? दिन की है ना माँ, फिर चली जाएंगी, ए, बात तेरी चली जाए सासू की तो पीछे। तो मैं ओट लूं, ए, ठीक सै ना, पर ननद की मैं कोन्या ओटूं। सबकी हो है, किसकी ना होती। अर चाल, मैं छोड़ कै आऊंगी तन्नै। ना, मैं कोन्या जाऊं माँ, ठीक सै। आए तू न्यू तो देख ले, मैं क्यूकर ओटूंगी? चार लुगाइयां मुंह जोड़ेंगी, क्यूकर जवाब दूंगी मैं? हैं? मैं उसकी बेटी मार खा छोरी लूं। के या इज्जत होया करे, ठीक सै ना। आ रहा है। मैं ना ए, बटेऊ आ गया पाछे पाछे। शर्म आवे है। आ जा बेटा। राम राम माँ। राम राम बेटा, बैठ जा। आ बेटा, न्यू क्यूकर आगी या? हैं? न्यू क्यूकर के आगी? तू माँ बूझ ओही तै, क्यूकर आगी या। मन्नै तो बूझ ली, तेरी बेबे की गलती बतावै सै, मैं तो इसनै धमकाण लाग री सूं। दो बासण होंगे तो बेटा घर में खुड़क्या भी करै, ठीक सै? बेबे की गलती ना कती। ठीक है, या बावले बावले काम करै सै सारे। अर तेरी नै कह दे, अरे तो फिर काली माँ नै सिर पै चढ़ा है, वो है ना पाड़ण ना। क्यों, मैंने के बावला काम कर दिया? बेटा, इसी तो मेरी सै कोनी, बावले कर दे, ठीक सै ना? जो बात सै वा खोल के बता। एक बात बता माँ, खीर में को टमाटर गेरया करै? हैं? खीर में? राबड़ी में को सीटी मरवाया करै? आए बेटी, या शिक्षा तो मन्नै कोनी दी, के कहै बटेऊ? फिर तन्नै ए तो कही थी माँ, टमाटर क्याहें में गेर ले, बढ़िया बणै है। ए खप्पर भरणी, बैठ जा तू। ए भगवान, न्यू ना कही मन्नै, ठीक सै। ए म्हारा तै ब्योंत कोन्या था बेटी, को सब्जी इसी हो टमाटर गेर कै बण्या करै, अर को न्यू बणै। ठीक सै। ये सब क्याहें में थोड़े सै बण जाएगी। फिर न्यू कहदी तो टमाटर तो क्याहें में गेर ले, बढ़िया बण जा, अर तू बता। आए, मन्नै के खीर का नाम लिया था के दलिये का लिया था, क्या का लिया था? अरे तू बता, मैंने राबड़ी में सीटी मरवा दी तो के फांसी आगी? ए बेटी, हैं? तू न्यू बता। उनकै चूल्हा तो सै कोन्या, तो फिर कुकर में ए तो रंधै है। आए, उस दिन तो तू न्यू कह थी अक बरात में ना चढ़ी, चढ़ते देख राखे, ये तन्नै इसे देख राखे हैं के? मैंने कुछ ना देख राखे। हैं? फिर गैस तो माँ कुकर में ही बणाया करैं, ठीक तावली बण जा। ए बेटी, गैस भी कम फुकै। तू न्यू बता, तन्नै हारे पर धरती देखी सदा। हैं? तन्नै न्यू क्यों ना शिक्षा ली अक माँ नै ज्यूकर कही है, न्यू ए कर दे। ए माँ, फिर मैंने सोची। गलती तो तेरी सै खप्पर भरणी सारी। फिर उनकै चूल्हा कोना था, फिर मखा गैस पै। देख ले, ईब भी जबान क्यूकर चालै है, न्यू ए या उगै मेरी बेबे कै भी, मेरी माँ नै मारै, ठीक है, उगै सिर पै चढ़गी अर ओए की कमी काढ दी। ए बेटा, गलती सै मेरी की अर मानूं सूं, ठीक सै ना? वा और बेचारी आई थी रोकण अर मेरी माँ नै तो बजा दी। बेचारी है वा? इसी मेरै फांसी दे रही थी कती। फांसी, आए तेरै फांसी। सब में कम फांसी किसी दे री। तेरै भाभी आवैगी जब तन्नै दिखा दूंगी, ठीक सै ना? किसकी ना होती, घणी ना बोलै। मैं तो अपणी भाभी गेल कती मिल कर रहूंगी माँ। इतणै बेटी कोई ना आता ना, इतणै सबै प्यारी होया करै, जब छाती पै मूंग दलै ना, जब बेरा पाटै माणस का। अर सुण, ईब मैं राखूं ना कती, राजी खुशी आ चूल्हा करणा तो बटेऊ गेला सीधी हो ले, खड़ी हो ले बस। एक बात बता माँ, तम्हें क्याहें का ना बेरा हो अर तम मेरी माँ तै पूछ ले। हाँ बेटा, बूझ क्यों ना ले, अर बूझ भी लिए। मैं तो बूझ, ठीक है। हाँ। आप वो बणी रहै है, ठीक है। अर गुड़ गोबर कर लिया ना होगा, हाँ। जब या होगा है, होगा काम अर उल्टे म्हारे सिर पै चढ़। ठीक सै, मैं गेला चाल लूंगी। भला थमनै ए ना बेरा क्याहें का खाण पीण का। आए बेटी, कितनी समझाई थी, हैं? ए अपणे आगे पीछे का ब्योंत देख के चालिए बेटी। न्यू कह्या करैं, ना ज्ञान हो तो दूसरे पै ले ले, कोई हर्ज ना सै। ठीक सै ना? ज्ञान तो छोटे तै मिल जा, जब भी ले ले, ज्ञान तो ज्ञान हो सै। अर तेरी सासू है ना समझदार। ठीक सै माँ, मैं अपणी सासू तै पूछ के कर लिया करूंगी आगे, ठीक सै? हाँ। मेरी गलती होगी। ठीक सै, जा बटेऊ ताईं चाय पाणी बणा ल्या, जा। चाय पाणी बस हो रही है माँ, मैं ना पीता, मैं तो बस खेत में ट्यूबवेल चलता छोड़ के आ रह्या सूं, खेत में तै ही भाज्या। मन्नै बेरा पाट्या, गया फोन उड़ै मेरे धोरै, खेत में तै ही भाज्या। न्यू का न्यू उड़ै खेतां में तै आ रह्या हूँ, ट्यूबवेल चलता छोड़ के आ रह्या सूं। कोई ना बेटा, चाय पाणी तो पी जाइए, ठीक सै ना? ल्याऊं सूं मैं बणा के। ले आ, ईब करवा ल्याऊं सूं बेटा, मैं तो गज्जे पै, ठीक सै? माँ, इसनै समझा दो बढ़िया तरियां। ना, ईब कोई गलती नहीं होगी आगे। ठीक है। देख, गलती करेगी ना, मैं नहीं आऊंगा इन्नै कती लेण। अरे गलती करै। आखिरी बार माँ आ गया सूं। इसका समझण में फर्क रह गया, ईब मैं सही तरियां समझा दूंगी इसनै। ईब ल्याई बेटा। आ जा बेटी, आ जा। ये कहता खेत में तै आया सूं। ले बेटा। माँ, मैं के लेण थोड़ी आया था। अरे, या तो मान होया ही करै, ले। ठीक है। मान होया करै बेटा। अरे माँ, बस इसनै, इसकी करतूत बताण आया था, लेण नहीं आया था। ईब मन्नै समझा दी सै, कोई गलती नहीं करेगी, काम नहीं आवैगा तो तेरी माँ पै बूझ बूझ के अपणे आप कर लेगी, ठीक सै? ईब कोई गलती का मौका नहीं देगी। सुण ले। के कहै? ठीक है, मैं माँ तै पूछ के करया करूंगी सारे काम। ठीक है। ले बेटी। आगे मैं बिना बताए कोनी आऊं। अर ध्यान तै रह्या कर, ठीक सै ना? ठीक सै माँ। को काम ना, अपणी सासू तै बूझ ले, सूधी लुगाई सै वा। ठीक सै माँ। अर आराम तै जाइयो, अर ईब कोई उलाहना। देख लिए, ठीक है। ईब रोवै क्यां ताईं है? हैं? चल। माँ नै के कहूंगी जाके? के अड़ै ए रहणा है, न्यू बता दे। अड़ै ना रहणा, चल। छोड़ जाऊंगा अड़ै इब्बे। मैं तो न्यू देखूं, मैं माँ नै के कहूंगी जाके। माँ नै के कहेगी? काकड़ी ल्याई सूं तोड़ के नै, अर ल्या छोरी नै के माँ अभी आग बालणी तै सिखाऊं, मेरी नै तै क्याहें का भी सहूर कोन्या। ए ज्योति, आए। हाँ माँ। एक मैं माचिस मूचिस ल्या दे, अर ल्या वा डेगची ल्या दे, कागज ल्या दे, छोंक लाऊंगी, बैठ एक बार। क्यों छोह में हो रही है? अड़ै बैठ जा। आए बेटी, ईब तो तेरा रिश्ता भी हो गया, हैं? ईब तो तू न्यू बता, किमे सीख ले लाडो। अर या साग, बेबे, हरी हरी मिर्च। बात के करै तो माँ तरीके का मैंने।